Mari kom pu peñi, kom pu lamngen, allkütulelu ta tüfachi dungu. Fewla may kimafiyiñ tüfachi pu chem pilen tüfachi pu trokiñ antü mülelu mapudungun mew. Fey wünelu mew kimafiyiñ ta feychi lingaf puliwen. Lingaf puliwen mew peafuiñ trepekey ta che, ka femngechi llemay kütraltupaki ta che feychi lingaf puliwen mew. Niefiyiñ ta fewla may feychi puliwen trokiñ antü. Puliwen mew iyechi nga neypikepaki kom tañi kulliñ, kom iltupaki tañi kulliñ, tañi üñüm kom pu che. Ka femngechi inangechi may ikey ta che itrofill mapuche iyechi nga pu iyal mew yafüngeael ta che tañi küdaw mew. Ella puliwen. Tüfachi ella puliwen mew tripakey ta che, yemeki tañi kom pu chemkün tañi küdawal, sapial ta mapu, chem pichike kam fütrake küdaw mew müley tañi yemeael ka tañi entuael, pepikayal llemay feyti pu chemkün dungu. Epe rangiantü. Epe rangiantü mu che ürkütuke püchün ta che, ka femngechi llemay müley kom tañi trapümal tañi iyechi nga pu kulliñ ka iyechi nga pu chemkün, chumngechi nga tañi küdawi ta che tañi amuael ta ruka mew tañi ürkütuael ta fewla. Rangiantü. Chumki ta che rangiantü? Amutukey ta che, imeki ruka mew tañi chumngechi nieael tañi iyal, nieael ta yafü, chumngechi nga iyechi nga pu newen mülelu ürkütuki ta ka, feymu kümelay tañi küdawal feychi rangiantü ta che, fey müley tañi ürkütumeael tañi ruka mew. Rupan rangiantü. Rupan rangiantü tripakey ta che ka wiño amuketuy küdaw mu ta che, newkey, chumley ñi küdaw, fey femki ta che feychi trokiñ antü mew. Rupan antü. Iyechi nga rupan antü dew epe dewmalu ñi küdaw ta che, müley ñi trapümal kom iyechi nga tañi pu chemkün tañi küdawlen, ka neyki iyechi nga pu kawell, iyechi nga pu manchun nga küdawlele ta che, müley ñi iyechi nga entua trapelal ta che. Epe konantü. Chumkey ta che? Fey ta mamülltuke ta che, kintuy tañi mamüll, rüngingeafuy rume, müley tañi tukuafel iyechi nga ponwi ruka mew tañi kütraltuael ta pun. Konantü. Konantü mew, fey ta kom trapümki itrofill kulliñ ta che, mülele ta uficha, mülele kawell, mülele iyechi nga pu manchun, itrofill pu kulliñ, itrofill nga iyechi nga pu üñüm, müley tañi trapümafiel ta che, müley tañi iltuael ta che, ka femngechi müley malaltukuael kam rukantukuael kom feychi pu üñüm, kom femngechi pu kulliñ llemay. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamien, rupan kimfiyiñ kom tüfachi trokiñ antü ka tañi chumken ta küdaw ta che. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamien, kom pu che allkütulelu tüfachi dungu. Fachantü may kimafiyiñ ka rulpayafiyiñ chumli ti iyechi meli trokiñ tripantu feypingelu mapuchi dungun mew. Wünelu mew müleiñ ka üytuafiyiñ feychi trokiñ tripantu. Feychi tripalu, fey niefiyiñ ta pukem, niefiyiñ ta rimü, tripakey ta iyechi pewü dungu, ka femngechi llemay wechulentu mu müley ta walüng dungu pingelu. Kimafiñ fewla tüfachi pukem dungu. Iñchiñ taiñ mapuche dungu mew, kom ti feytachi dungu llitukey ta pukem mew. ¿Chem am ta pukem? Kom wiñotuki, llituki itrofill mongen, itrofill iyechi nga mülelu pu fishküki pu lafken, iyechi lewfü, iyechi nga we amuketuy feychi pu anümka, iyechi nga pu mongen mew, pu üñüm mew, itrofill nga feychi kulliñ mew. Ka femngechi llemay, fey tripantu, feychi trokiñ tripantu, wüfketuy feychi wiñol tripantu dungu pingekelu iñchiñ taiñ mapu dungu mew. Inangechi mew kimafiyiñ tüfachi rimü dungu. ¿Chem am ta rimü dungu? Tüfachi rimü dungu fey ta kom llangkoki kom pu tüfachi pu anümka mülelu fachi mapu mew, tüfachi mulu mapu mew. ¿Chumngelu llangkoki? Llangkoki ta mapu mew tañi kom küme iyechi nga fishküal itrofill nga dungu mew, ka femngechi wiño amutual, wiño trekaletual llemay. Niefiyiñ tüfachi pewü dungu, pewü trokiñ tripantu. ¿Chem am ta pewü trokiñ tripantu? Tüfachi pewü mew kom choyüketuy ta iyechi nga sesüñ pu anümka, iyechi nga mülelu pu tapül anümka, wengetukey ta tüfi, wengetukey iyechi nga pu weke üñüm, iyechi mülelu ta tüfachi lelfün mew, pu kulliñ, pu kachu llemay, iyechi kom ta feychi dungu tripakey. Wechulentu mew müley ta walüng dungu. ¿Chem am ta walüng dungu? Walüng ta iyechi chumngechi ñi chum tripan ñi tukukawün dungu. Itrofill tukukawün dungu ni tañi iyael, ni tañi fün feychi tripantu trokiñ mew, feymew iyechi nga pu che kom, fey ta kom puwkituy ruka mu iyechi nga feychi pu trokiñ llemay tripalu iyechi kom fill, itrofill pu fün, fün anümka, mapu mew iyechi pichike tukukawün llemay. Fey ka müten kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che. Mari mari kom pu peñi, kom pu lamngen, kom pu che allkütulelu ta tüfachi dungu. Fachantü kimafuiñ iyechi nga pu troy antü mapu dungu mu. Fey wünelu mew niefiñ feychi lingaf puliwen, feypiafuiñ, inangechi mu niefiñ feychi puliwen, amulechi puliwen, epe rangiantü, rangiantü, müley ta iyechi nga rupan antü, amulechi rupan antü, niefiyiñ iyechi epe konün antü, konün antü llemay. Fewla kimafiyiñ feychi pu troy pun mapu dungu mu. Müley ta dumdum, pun, rupachi pun, epe rangi pun, rangi pun, amulechi iyechi nga rangi pun, fagnaglu iyechi nga rangi pun, feypiafuiñ. Rupan pun.